Anacleto Arana, provincia Murillo, jupaxa mä empresa Pan Casero, desayuno escolar, jay ukwa jupaxa churirin, jay ukhamata, jilata Anacleto, jallalla hermano kamisaki, muy buenas tardes. Buenas tardes, hermano Isaac. Nay anchita mayamps arst'askakiwa, de que jariaskakiwa, hasta que jupanakax pagañapataki, industria panificadora del Pan Casero, jupan manupxi. Khitis manupxi, khitinakas. Primero, Caquiaviri, después, Sica Sica, después, Santiago de Huata, Achacachi, Colquencha y todavía departamento de Oruro está el Justo Ventura. Entonces, jupanakaru jariaskakiwa y sarantasipktwa instancia por instancia. Ya estamos en la instancia de prensa, pero suyasipkaktwa kuna respuesta churapxan uk aychakama. Ña mä phaxsixiwa, entonces, suyasipkaktwa, kunjams jupanakax arreglañ muni uka. Entonces, hermano, jumanakax sarantapxatawa por incumplimiento de deberes. Exacto. Incumplimiento de deberes, mä wali cuestionaw utji aka taypinxa. Porque documentot jupanakax jan churkiti, ukxa qalltatpach mala intencionampi jupanakax uk lurapxatayna. Janiw documento churañ munkit, especialmente taqpachani, cumplimiento. Entonces, Pan Caserux cumplimiento lurxiw, pero cumplimiento lurxañan final, cumplimiento de contrato, certificado churxapxit sataw jan munxapxiti. Ukax kuna intencionanis, porque vía legal sarañänixa ukaxa documento saniw, pero nanakax sasipkakiw, jupaw jan uka documento churapkitut lurañ munkit, mala intencionamp estafañ layku, jall ukhamapïn sapxax. Entonces, jupanakax alistxañapaw documento, apnuqxañapaw inclusive uk maytx mediante prensa. Porque certificado de cumplimiento utjañapan, cumpliw ukat. Entonces, jupanakaxa janiw uk churañ munkiti con mala intención. Entonces, jall ukawa. Jilata Anacleto, jichhaxa empresa Pan Casero ukax q'ala aynacht'atati, jan ukaxa mä juk'a irnaqasipkaraktacha, o jan ukax janich irnaqapxta uka desayuno escolar ukataki. Uk irnaqaskiwa, pero q'ala manunixsixay ukat, como bancarrota ukat satax. Entonces, jupax mä apoyo taqi tuqit ukampikiw batisiski. Ukat chiqa, jupanakax demanda lurañ munapxi, demandapxasa, ukaxa, ukaw qhanstañapax, kunjamats daño lurix, daño económico sata ukaxa. Daño económico a la empresa Pan Casero. Uk lurapxix aka suxtpach municipiox, entonces uk nax aclart'añ munta, taqiniw uk yatiñapak, kawkirus quejantasipxas, kunasa respondepxaw, porque janiw nanakax kalumpipxi ni kunasa, porque jupanakax janiw ukatax cartanak apayatax, entonces respondxapxañapan, janiw na kunas manu, kunats manut sañapana, jupanakax urasapan, janiw uk sapkit q'al agutxapx, hasta prensat, jichhax arnaqataw, algo inas ist'asipxsin, jan ni ist'askis yaqhipax. Entonces, jall ukhamaw, hermano Isaac. Waliki. Jilata Anacleto, waljani suyt'aski jilanak kullakanakasa, tukt'ayañatak, a ver, kunjamsa qhat'awayäta. Nax solamente, jarit'askakipiniw de que jupanakax parlthapir utapxpan, jawsapxitpan, nax satat Anacleto Arana Ajnota, representante legal de la industria panificadora del Pan Casero. Entonces, parlt'añäni, teléfonokax, uka cartanakankiw teléfonoxa, carpetanak presente ukankiw teléfonoxax. Entonces, ukat jawst'apxitpan, entonces, mayamps nayax rukt'askakiw, mayamps jariaskakiwa, hermano Isaac, ukak nax sawayirist, nada más. Waliki, waliki, jilata Anacleto, jikisiñkama, jila kullakanaka,